Okay, ade. That's not Sangay. This is 2018 Navajo 1, Lesson 18 pass off. Diyin bits'ą́ą́dę́ę́' bee haz'áanii ła' ha'át'íí át'é? Diyin bits'ą́ą́dę́ę́' bee haz'áanii ła' Diné bee haz'áanii át'é. Diné t'áá bí ha'át'íí ndeiiláah doo? Diné t'áá bí binaat'áanii ndeiiláah doo. Diné bits'ą́ą́dę́ę́' bee haz'áanii ałdó' ła' ha'át'íí át'é? Oh, nááná. Diyin bits'ą́ą́dę́ę́' bee haz'áanii ałdó' ła' ha'át'íí át'é? Diyin Dine'é bits'ą́ą́dę́ę́' bee haz'áanii ałdó' ła' Diné bibee haz'áanii át'é. Diné ha'át'íí hólǫ́ǫgo yee ndahonitin doo? Diné t'áá bí bina'nitin hólǫ́ǫgo yee ndahonitin doo. Ha'át'íí ałdó' ła' Diné bibee haz'áanii át'é? Ła' Diné bee haz'áanii át'é. Ákóne' ha'át'íí da.